Aquò's una autra istoèra del país, aicí. Cada ostal aviá son istoèra, mai o mens. Figuratz-vos que amont al Pradal i aviá un coble, e se fasián vièlhs, pardí. E el èra pichonèl, tot corbet, e veniá a la messa cada dimenge, e el s'apelava Silvèn, e la seuna femna, una supèrba femna qu'èra polida, segurament, quand èra jove, parce qu'enquèra quand èra a 80 ans, enquèra se portava bien, èra supèrba. E venián a la messa cada dimenge amb la cavala. E pardí, a l'atge qu'avián, coma tot lo monde, se sesián al pè del fiòc. E avián, coma nautres aicí, un lièch al pè del fiòc. E amb la calor del foiron, se caufavan, amb lo mème fiòc caufavan la cambra, pardí, amai la cosina. E avián una salièra sus un cuet aquí, que un banc que fasiá, li metián lo salat dedins, amb de la sal, e en davant lo fiòc, s'acossomissiá de còps, s'endormiá al pè del fiòc. E un jorn, pardí, Lalí èra partida al lièch, lo daissava aquí pels tusons. Al cap d'un moment, sai pas se sonhava o qu'èra aquò que se passava, amb la calor del fiòc, una enveja qu'aviá, coma lo jorn que la coneguèt, sonhava, revava, e i èra vist que juste veniá de la conéisser. Quand tot d'un còp, n'i aviá benlèu 15 ans qu'aquò li èra pas arribat, sentiá quicòm que li remenava jos la camiá de nuèch. Aviá la fièbre que montava. E apèla sa femna, li dièt: «Lalí, Lalí, Lalí, boges pas, boges pas, que ai una enveja de quicòm que n'i a un briu qu'aquò m'èra pas arribada.» S'apròcha del lièch, figura-te, en arribent al pè del lièch, lo pichòt Batiston que baissèt lo cap. «Ò, Lalí, Lalí, paura Lalí, s'es descantit, n'ai pas plus enveja.» «E ben, tant pis, tant pis, au mens i aurem pensat.» E se tornèt sèire pendent un quart d'ora. E aquí, amb la calor del fiòc, de la brasa, de pels tusons, se metèt a tornar dormir e tornèt sonhar, somiava. E mès aquò lo turlupinava. E quand aquò lo tornèt prene, 10 minutas après, un quart d'ora, dièt: «Lalí, Lalí, dòrmes pas?» «Non.» «Ne torni a enveja.» «Mès ven, veni vite, veni vite.» N'avián tant enveja un coma l'autre, pardí. Las fòrças se'n van, mès l'idèa i demòra. E s'apròcha del lièch. E pardí, quand arribèt al pè del lièch, lo Batiston tornèt baissar lo nas. «Ò, mon Diu, mon Diu, Lalí, s'es tornat descantir.» «E ben, tant pis, tant pis, quò's pas res.» E se tornèt sèire un autre quart d'ora, 20 minutas. E pardí, el se tornèt endormir e tornèt sonhar. Quand tot d'un còp aquò lo tornèt prene. E aquí prenguèt un autre afar. Prenguèt la rispa, prenguèt una palassa de brasa e la metèt dejós e li dièt: «Agacha que, canhàs, se baissas lo nas, te podriás ben cremar las mostachas.» E clic-clac, mon conte es acabat.